Ngoi kan. Mi ta diam dai dai ya. Dai ta duam duam mi. Diam ya. Ma, na mo ba ma ko tai o. Ko kun nia. Nan risit ana risit lamok ngun teling ho. Ta chul mang nya pe la hor hor yo ta mo hor. Lamok anga te di nya ni. Sang. Ni. Ui. Yum yum na. De ma yu yu ve ni. Se nung ana ne kun se mo nga. Aning, sao pai chang sao men. Tai ani i mok lau. Ni khai nia pho khai ro. Kun cha mi sao mi khai. Te te. Kun ni yi. Mai ko ma. Parje ami boli nyak ni. Em da pu su pa ni. Anak ke ke anak imu mu ke ang gun ne. Ke lau. Sa la ke ke sa pa ni pa en ba. No te na. Mo pu cho sai ko ti. Mun nya pe. Ya mengura. Betul ah. Hah? Oh, betul betul. Betul sih. Sai. Sai, ya mi, mo temo ah. Sai, ya mi. Mo temo. Oh. Nan, Nan oi. Hai pe sau a? Pe thau nay dan kon dai. Nan, Nan. Nan. Yak mau. Ui, me adam en yu ilat mi, pe dom dek mi. Ilat ini kong di ini pa. Mon di bo ni. Cepui, cepui, cepui. Ni mo. Lo pa ya mi lo di ni ta. Ni, ni, ni. Lo. Unya, dan dan. Un mi ne. Wal un mi ne. Ni, oh. Dan gala unya tu. Unya hai ke tu ndai, unya tu ndai ya na, un ke lut ndai. Ke ma un kong krang lut ke si si na. Ni melut unya apa? Ni melut unya apa? Jauh lut un mi, ni melut ngun. Jauh lut unya oh, lam di. Ken ja bi ke mung. Lut unya ni, pe ke la ak lon. Tempi tem na pe tem mana? Dia nama? Nan. Lo. Ni buk to khong ni lan ni. Bok ni ni wa khun ti tong ni. Pi macam mana anten ipat en ase mo sing. Ipat na kun tiang kun titi. Pom ita si. Kita dia. Kita dia. Kok ipat anten tiang yo ti. Nia, ai ja luong si. Kutut en. Kutut en ki hok. Kan ja bi lam na. Ni ye. Akap i sini pun me ja i sini. Anak en ni ja. Te mi ki hok ni te ma. Yan yang wa. Wen na wen ta na yan. Oi, man le, man le, man le, man le, diam diam diam. Ki yan jin tam mua. Yan yan. Di dai le. Dek dek kun diao. Diam diam diam. Diam. Diam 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 diam. Rao don ma ta. Diam diam diam. Diam ini sa ko. Ni teng om som te ya ne. Teng ne. Om som te ne. Riset de no ha mi ya nam nam da papo te tan lam. Ang papo te ya ling di riset dai na. Ya ai riset ai riset. Kuna ko ngut len dia sang len. Ke ni. Ngok daling bini ni cikia. Oke, lam na. Tay mi kup nya no. Kup nya. Ton nang, ton nang kan nang kap ngut put ngun to. Lat mi mi, lat mi mi. Peng sini ya. Peng sini it. ຫາແປັບເດີ້ ສ່ຽວ. ຫາແປັບ, ດຽວກູມາ. ໄປເອົາອັນ. Mingkan. Kong mi koi ma an. Kai no, mu la an. Sau dai mu la an, o bai sim te nia kai. Mu la an. Sao mi in nak mo te kha mu. 40, 50. Mu an. Oi la an oi oi, in nak ti ta di som dai. Ani, ito kan. Mok pelo. Ani. Do, ang kan ako isit. Tihil. Paman la, oy nila. Na ako on kumul plat. Ako kumul sot. Mame. Aw, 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 aw. Su wa. ມີສູ້ອີກ. ມາ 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 ມາ. ເອົາອີກບໍ່, ເອົາອີກບໍ່? ບໍ່ໄດ້ມາດົນ ມາລະມາໄລ່ຄົບ. ໂອ້. ເກືອບຕາຍເລີຍກູ. ແຕ່ມາບ້ານດົນ ມາລະມາໄລ່ຄົບ. ຮະ? ເອີ. ແມ່. ເອີ, ເປັນກັບຫວາ? ຄືຈື່ແປະລະລອດອີກລະ. Ha? Mui mui. Ha? O, mangam. Mangam wa? Mai mi kun pi. O, pe mi la se ke nge nyu no, me prim wa? Dek ko tuk ta mong si me. O, khi do pe se ke nge, se ke kru tu. Ru har pe, than. Ru sia hi. Ao, tu koi i tanh khong bono. Keng tanh khong no. Sang lo in kan lo i an. Mun ang i ta, teng bia nang ko po sam. Teng min pe. Se thun be bia mo lang tu nga ta, tang au thu me an be thu tu me ta kia wak, au ka than wak. Alo. Than wak, au ka than teng, sa nga ngap, pro a tu. Jadi ari. Sen le. Mi tung lo mi an. Oh. Tapru mai tingit. Lot di bok pare ini. Su, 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 di mana? Diam. Pai ngut chom ani. Sekrong en yang, en krong pare. Tum jamun na. Nyau tu ai tang pui. Ai pui pui kata arang ini. Ai tong cha ai ni. Ai tong cha ya lem de ya ke. Ya no kani ba. Ai tang pui na no ai pui kata ik pa nyau. No ai pui kata arang ik pa. Ai lu pra ti alem de. Ngoi len, ao se lo le. Pai ja kuan tin le, pai thao ke. Sabai nia. Tum, ngoi u ngo la pa di. Lo leo. Te dim di o. Ka pin ala ka lo la kari la te lo la te pa. Mi ka lo. Te nia na ka lu nyum di la. Lo te ngip. A sum un teng te ngip ri te ngip. Ala ri sa nga sum en la ti ka than. Te ngip nia ri. Thor yo nat yo re ko te ni ka thor ha ri. Nia than te gen ri kam kap beng. Di kan lut lo thok lo min lut. Kin lo. Pali chom. Chom. Chom zi ba. Mi so mong thi mi. Ha? Nen ba. Pwang up ta ka ya mi la ne. Ta ya un ka ni ta. Lung nong nek put. Teng bit biji ne. Ana. Pengam. Pengam. Para mengam. Hah? Teng bit biji ne. Teng bit atau ing rumah? Rumah lang, teng. Rumah lang. Teng bit ing rumah ba. Teng bit ing rumah. Teng bit. Min lu ta lik ta. Oh. Tam ya ya mun punya ing de sum ni. Bo a en them tao me au ai ji pa mana. Ma ai te ma. Ai vai se te ko mi de. Ma ai ya. Teng rumah, ma ai teng bit ai ing rumah, ma ai koi ja, ma ai in ko ai ngut ngai lum de ya mun. Apa ni? Ngut ngai ni. Mi lo phak mi ka kon de. Phak mi. Mi lo phak kon mi ana. Yo mi. To an de hut de kan. Oh, no yan yang ka top. Kap sai. Yo hong. Kap sai. El. Kilo via. Ala por thap ni la. Wan suk ni. Thap ni la ka ta chok. Wan sau kilo. Bo phendin vai. U. Ala por en yen sang. Oh, an Viengchan ku tu. Nak sut ngut te ประเทศไทย, Lao e tu ni nen bo. Sanan. Sang la phak en. Ani we te ke en lik mong ti da. Ani we lik mong ti da. YouTube ba. Kao jai le. Ti ja le. Bye bye. Mai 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 mai. Bye bye mai. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Pata mi bye bye. Mi ne pwang up ta ya le bon. Yo. Tao. Ong. Ong sit ana la khe ya kui sa ka ai. Pa la mok man di kebut ba. Tai le. Ai tu te pe ni. Ai ku wa sa kon pe nak le. Ai leo i pok ni mai le. Pok ma ni. Pok ma ni, pok. I pok ma ni. Pok ma ni. Betong yan, betong yan, betong yan, betong yan. Lung maha su. Tai le. Oh, kai, kai, kai. Aku kuan min. Tam ti na. Mi mo tane di. Parja mi sukul ni adi ke parja mi gulli tane. Tam ti chong. Mi ki lat oi mi. Apur mi. Ha. Nya mi kan mi it nong eng man it o ta ta hoi sai ta. Mi lat o. Nun bah in. Asam dah na, tadi kita na, klai som ni kue ku som. Li kara ong, kara ong tu ta. Chom. Di en ko lu no. Lu. Ai hu pa. Jam en ko itu ni, huna chun tok pong in nya thorasap pa. Ha ka teng sngah pa. Mu ta ha, klai ta hu wi la teng le. Jam mi tu ni. Jam mi tu ni. Di se kup, ling kup ik, jam. Ling kup ik, di mi di ling kup ik, mi jam ti tu ni. En ba. Kin kup, en ba. Kidu. Ni, en ba, en ba, ni, en ba. Bia ya, nun ni ndam ni. Ai tong ti ni, ai tong. Anak put lau di. Ling kup, mi jam ti tu ni, na mi ling kup. Ni. Bukan mi ling kup. Kin kup, men ba. Bukan nya kong nai kut le. Nyom pale na ka kut o. Atum ko ba. Ya ke kan kut man ni. Hai. Nya ki. Klai mi lo, klai. Vok lo vik lo mi nya klai ne, ma su tu it pa na ka tu. It dak dio na. Kao jai bo. Tu ta le lo vik lo vik tik. Mi lo klai dio chao lo vik. Ko mi leo. Wa bi ala tri tri nga. Ting tri ndi ala ku muk mi chai tri tri ngip ki la ti klai klai len kran. Tri tri ngip le. En ko le samluat en tik nia na ka ta un na. Rap man mo. Lo lo ta tri tri ngip. La un tiang tik nia ka ta un nan. Asu pe lan tik ko tamo ba dia pai le bai te muang da le. Yak ki lo le. Mer na. Ke yang kan. Ma to ta le. Da men ti mo ta. Ni. Siang ting ta. O men te kiet ni nyo. Ba. Tulung ni a lo le. Siang en je lo nan. Ni kun. Lo ni te wang kal tulung ngar me ne a te gen so yang. Lo kro te ประมาณ 300 เลย 500 เอาละ มีแต่ เราแต่แอะเรื่องบ้านถึงโลก เราเลยแอะ ดีนะ สู้ซ้ำกันก็เสมอ ไม่ได้ ไม่ได้ ไป ปาดมันแล้ว ไปปาดได้ยัง โอเค ไปปาดเลย มันครึ่งเลย สมมติติด 10 ล้าน เอาให้ 5 ล้าน ไป 5 ล้าน อีกจะปาด มีไว้จมเหล้า มีเดียว ตำเล่นได้ มีถึงทำอันนี้ ยังที่จะรอตามรออยู่ แล้วเราก็พูดเล่น มีบ้านไปตะซับตั้ง คือแต่ยากกะลออีนี่ จำมีแต่ด้านนี้ นี่ทุกอย่างอะ นี่ก็ปะก้ามามันเลย ไป โปะตอกตีนะแน่ มันจะปะก้า กันเล่นนะ เดี๋ยวก่อนละ นั่น ก็จะเล่นนั่น มีจักรลอยยันนี่ ก็จะเล่น Ala plan tu. Ni pe ju dik betul tadi. Benang pale wek ka wak guj dia oi, belum dia tu kan. Nang, melon. Melon mah. Wak wi. Wak wi. Oh, ipik epak. Epak mah. Oi, me ke tengkang apa mau? Cek pet. Oh, taki lu, chop lu, min chak pergi. Lo te hok. Lo te tu re da la thai hu ba mong kan. Ala mi to tam blak king. Tu noi. Tom tam pim pri me. Iya. Mia hui ta kan iya te ki ba hui ta. Di le han hu bi ko na ko ngut te ma. Hui me. Koi, nguta. Te aji. Ancho โทรศัพท์ kong, simat mo pinik, โทรศัพท์ iming kaya. Chu ngai o, lik pin ngai o, pin le. Kaya ba. Koi ma to. นี่ตะเกียงคงก็จะมองเด็กคงขึ้นตัวเลย Ang kasai. Ba peri telik tipa. Pe manjang pe tekin goi le o. Kin na. Tang ne. ตัดเว้นอีก 900,000 เจ้าจริงไงรู้มั้ย ชื่อกันแค่ยาเวยาอีก 500,000 ปลาย อีกเพิ่งเวย เพิ่งกันอีกเวย ไม่ยังได้อะไรเนี่ย มันจะเป็นเส้นเดียว 150,000 บ่แม่น 150,000 170,000 ด่าตี ด่าตี นี่เนี่ยเอา เนี่ย มันจะไม่ยาวยาว เอาเวทีทำมาขึ้น นะ มีเรือป้านะ มีเรือป้า เลยนะ ไม่เสาแต่ไม่เสา มาทีเดียวป้าจะแค่นี้ อันนี้จะแยกตัวน้ำปลาเบอร์ นี่คือเรื่องนี้ นี่คือเองรู้แล้วเองคือมี นั่นน่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล เดี๋ยว ฮัลโหล นี่ ฮัลโหล ฮัลโหล นี่ตังหมดเลย นี่โทรศัพท์ทุกตังหมดเลย ฮัลโหล กูเนี่ยนะมึงตัวอันนี้ ต้นต้นที่เดี๋ยวมันจะยิงเราอ่ะ เดี๋ยวจง ทำไมที่จะมีต้นต้นนี่เอ็มวียอมยอม ฮัลโหล ตัวเล่นเลย ตัวเล่นเลย ฮัลโหล เงินเดือน เงินเดือน เรือนั่นรีบรีบเลย ฮัลโหล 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 จะป้องได้บ้า มันจะป้องได้บ้า ไม่ได้ ฮัลโหล อุ้ยที่นี่ อุ้ยอะไรที่อันนั้น ที่นี่ต้นต้นที่เอาแบบจะลงทุนจะดูไปตักใช้ใกล้กันบ่เก่ง ฮัลโหล ฮัลโหล อุ้มเป็น ฮัลโหล อุ้มเลย ลงกันเลย ตาออกอย่างนี้ อย่างนี้ มือกันนี่ ดูอย่างมาเป็น ฮัลโหล ดึงลัดหนึ่งก็บ่อยตีในเช้า อยู่เออ อยู่ อยู่เออ อยู่เออ ตังเกง อยู่เออ อันนั้นจะก็รักมัน ไม่เอาพี่นาบวกกับพี่แอน อยู่อิ่ม เต็ม